بلوچستان ٹی اسہ کنڈا کرے تعلیمی پسماندگی دے پہ دے آ زیات برساٹے، ایلو کنڈا کرے ہرا اسکول آکو کرے مسن تا یا ماتا، او ہم کرے غیر فعالی نا کنڈا ہنساٹو۔ ہندن اگہ نا چک کین ضلع سوراب نا کرے دا ٹائم اسکا 50 آن گیشتر اسکول آک ٹیچر نہ مننگ نا وجہ آن بند او، اوتے ٹی کرے اکثر بیشتر پرائمری اسکول آک شامل او۔ اور ایلو کنڈا کرے ہرا فوٹیج اٹ نم خننگ اٹ دا گورنمنٹ گرلز مڈل اسکول کلی ریکیزی نا ءِ، ہرا کہ اینو آن 5 سال مست کرے منظوری مس، ہرانا بلڈنگ آک جوڑ مسر، ہرا کرے دروازہ غاک تا ہرا گڑاک تا، لیکن بدقسمتی آن تعلیمی ہرا کرے ریشو ءِ، ہرا اونا کرے تعلیمی لیول ءِ، لیکن او تینا ہمو ردم ءِ برابر نہ تخنگ کتو اور کھنڈرات نا کرے شکل اختیار کننگ ٹی، ہرانا کرے فوٹیج اٹ بظاہر فرش مرے یا کہ دیوالک مرے تل کرینو یا اونا دروازہ غاک ٹوٹ پوٹ نا شکارو۔ تو محکمہ نا تعلیم نا کنڈان کرے داتا سائیڈ آ ہچو توجہ تننگ ٹی افس اور مخلوق کرے اخس کہ ہرا مسنگ کرے تعلیم نا پڑا کرے خواننگ خواہرہ یا تعلیم نا کرے پڑا بننگ خواہرہ، لیکن او دا کرے ہرا محرومی تے تعلیم نا خننگ ٹی او، ہرا کرے بلڈنگ نا کرے ہرا تباہی خننگ ٹی او، تو دانا وجہ آن کرے بھلو مخلوق اس کرے تعلیم نا کرے سسٹم آ مایوس مرساٹے۔ اور بدقسمتی دادے کہ ہرا بلڈنگ نما مونا واضح ءِ، دا بلڈنگ ٹی کرے اونو سہولت اف ہراڑان کرے مسنگ کرے جوانو فائدہ ہرفر۔ اور نہ کہ داڑے کرے لیٹرین نا سہولت ارے، نہ ایلو سہولت آک، نہ بجلی پین تین آن بریک ایک تہ۔ بجلی نا کرے صرف ہمو منہ کمرہ اسکا وائرنگ تہ محدود ءِ، اوڑے کرے ہچو سہولت اف، تو مخلوق کرے داڑے کافی پریشانی نا شکارو۔ ایلو کنڈا کرے تعلیمی پڑا کرے ہرا خدمتگار آکو او ہم کرے خاموشی اختیار کرینو۔ علاقائی مخلوق نا کرے حکومت بلوچستان و محکمہ تعلیم آن ہندا خواست ئس کہ ننا ہرا علاقہ ءِ دانا کرے اسکول ءِ فنکشنل کننگ کہ اور دانا یعنی ہرا بلڈنگ ءِ تے، بلڈنگ ءِ تے جوڑ کننگ کہ گام ہرفک تاکہ مخلوق ہراوڑ تینا چنا تے راہی کننگ ٹی ءِ، ہراوڑ تعلیم حاصل کننگ ٹی ءِ مخلوق، تاکہ اوتا تعلیمی سلسلہ رکائنپ اور او جوان وڑ اٹ کرے مونا کار تینا ڈیہہ، تینا مخلوق، تینا ملک ئنا پن ءِ روشن کیر۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔